ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ. 1000 ފަހަރު ފޭލްވި މީހެއްގެ ވާހަކަ އަޑުއައްސަވަންތޯ؟ އޭނަގެ ނަމަކީ ތޯމަސް އެޑިސަން. 1000 ފަހަރު ފޭލްވެގެން އޭނަ އުފެއްދީ ކަރަންޓު ބޮކި، އިލެކްޓްރިކް ލައިޓް ބަލްބް. އާންމުކޮށް ގޭގޭގަ ބޭނުންކުރެވޭ ކަހަލަ އަގުހެޔޮ ގިނަ ދުހު ދެމިހުންނަ ކަހަލަ ބޮތްކެއް އުފައްދަން އޭގެ ކުރިން އެތައް ބަޔަކު އެކި ގޮތްގޮތަށް މަސައްކަތްކޮށްވެސް ކާމިޔާބެއް ނުވި. ތޯމަސް އެޑިސަން ސްކޫލްގަ އުޅުނުއިރުގަ ޓީޗަރަކު ބުނި ކަމަށް ވަނީ މީ އެއްވެސް އެއްޗެއް ކިޔެވޭ ވަރަށްވުރެ މާ ގަމާރު ސޮރެކޭ. އެންމެ ފަހުން އޭނަ ކިޔަވާދިނީ ގޭގަ މަންމަ. އުމުރުން އެންމެ 12 އަހަރުގަ ނޫސް ވިއްކައިގެން ފައިސާ ހޯދަން ފެށި. ފުރަތަމަ އަދާކުރި ދެ ވަޒީފާއިން ވެސް ކަނޑާލީ އެއްވެސް އުފެއްދުންތެރިކަމެއް ނެތް ބޭކާރު މީހެކޭ ކިޔާފަ. ރިޕޯޓަރަކު ތޯމަސް އެޑިސަންއަށް ސުވާލުކުރި، 1000 ފަހަރު ފޭލްވުމުން ކުރެވެނީ ކޮންކަހަލަ އިހުސާސެއް؟ ޖަވާބުގަ އޭނަ ބުނީ، ތިމަންނަ 1000 ފަހަރު ފޭލްވީކީ ނޫނޭ. ފަސޭހައިން ބޭނުންކުރެވޭ ކަހަލަ ބޮތްކެއް އުފައްދަން ކުރަންޖެހޭ 1000 ކަންތައް ތިމަންނަ ކުރީއޭ. އޭރުގެ ނޫސްވެރިން އެ އުފެއްދުން ސިފަކުރީ ޤަރުނުގެ ބޮޑު މުޢުޖިޒާތުގެ ގޮތުން. އެ އުފެއްދުން ވެގެން ދިޔައީ ވިޔަފާރި އުސޫލުން ކަރަންޓުގެ ޚިދްމަތް އާންމުވެގެން ދިޔަ ސަބަބު ކަމުގަ. ބޮކި ދިއްލަން ކަރަންޓު ނަރުއަޅާ އިމާރާތްތަކަށް ކަރަންޓު ލިބޭނެ ގޮތްވެސް ހެދީ އޭނަ. ތޯމަސް އެޑިސަން އުފެއްދީ ހަމައެކަނި ބޮތްކެއް ނޫން. ވޯޓް ގުނާ މެޝިން، ފަޔަރ އަލާމް، ފޮނޮގްރާފް، މޫވީ ކެމެރާ، ދުނިޔޭގެ ފުރަތަމަ މޫވީ ސްޓޫޑިއޯ. 1000އަށްވުރެ ގިނަ ޕޭޓަންޓް ތޯމަސް އެޑިސަންގެ ނަމުގަ ހުރި. އެއީ ދުނިޔޭގެ ރެކޯޑެއް. މީގެ 130 އަހަރު ކުރިން އޭނަ އުފެއްދި އެއް ކުންފުނި، ޖެނެރަލް އިލެކްޓްރިކް، ޖީއީ، މިހާރުވެސް އެބަހުރި. މިއަދުވެސް އެއީ ދުނިޔޭގެ އެންމެ މަޝްހޫރު އެއް ކުންފުނި. މަތިންދާބޯޓު އިންޖީނުން ފެށިގެން ގޮސް، ސީޓީ ސްކޭން މެޝިން، ފްރިޖް، ދޮންނަ މެޝިން، އެތައް ބައިވަރު އުފެއްދުންތަކެއް އުފައްދާ. މި ވާހަކައިން ލިބޭ އިބުރަތަކީ ކޮބާތޯ؟ ކޮންމެ ފޭލްވުމަކީ ކާމިޔާބީއާ ގާތަށް އެޅޭ ފިޔަވަޅެއް. ކަމެއް ކުރުމުގެ އަޒުމް ނެތް މީހަކަށް އެއްވެސް ކަމެއް ނުފެއްޓޭނެ. ކުރަން ފަށާ ކަމެއްގަ ދެމިހުރުމުގެ ހިތްވަރު ނެތް މީހަކަށް އެކަމެއް ކާމިޔާބެއް ނުކުރެވޭނެ. ގަދައަޅާ މަސައްކަތް ކުރަން ޖެހޭ. އުއްމީދު ކަނޑާނުލާ ކުރިއަށް ދާން ޖެހޭ. 10 ފަހަރު ވެއްޓުނިއްޔާ 11 ފަހަރު ތެދުވާން ޖެހޭ. އެއްވެސް ހާލެއްގަ ހަޔާތަކީ ސީދަލަށް ކުރިއަށް ދެވޭ ގޮތަށް، ސިމެންތި ޖަހާ އޮމާންކޮށް، ރަތް ދޫލަ އަޅާ، އެއާކޯން ހަރުކޮށް، ދެފަރާތުގަ ދޮލަނގު ދޮލަނގުގަ ހެދިކާ އަތުރާފަ ހުންނަ މާ ރީތި ހިތްފަސޭހަ މަގެއް ނޫން. ދަންނަވަންތޯ؟ ނިކަމެތި ހާލުގަ ދިރިއުޅޭ މުރާލި މީހަކަށްވުރެ ކަންފަސޭހަ މުއްސަންޖެއްގެ އުފެއްދުންތެރިކަން ދަށްވާނެ. ދުނިޔޭގަ ގަދައަޅާ މަސައްކަތް ކޮށްފިނަމަ ހާސިލް ނުކުރެވޭނެ ކަމެއް ވަރަށް މަދު. އެއްވެސް އަމާޒެއް ލަނޑުދަނޑިއެއް ނެތް ހުވަފެނަކީ ދުވަހަކުވެސް ހަގީގަތަކަށް ވާނެ އެއްޗެއް ނޫން. އެ އޮންނާނީ އަބަދުވެސް ހުވަފެނެއްގެ ގޮތުގަ. އެއިން ލިބޭނެ އުފަލެއް ނޯންނާނެ، ހާސިލްވާނެ ކަމެއްވެސް ނޯންނާނެ. އަޅުގަނޑަށް ދަސްވި އެއްޗަކީ، ކޮންމެސް ވަރެއްގެ ރިސްކެއް ނުނަގާ މީހުން ގިނަ ވަގުތު ހަމަ ތިބެނީ ތިބި ފިޔަވަޅު މަތީގަ. ކުރިއަކަށް ނުދޭ. ވެއްޓިދާނެ ކަމުގެ ބިރުގަ ކުރިއަށް ނުގޮސް ނުހުންނަވާ. ވެއްޓުމަކީ މައްސަލައެއް ނޫން. ދަސްކުރަންވީ ނުވެއްޓި އުޅޭކަށް ނޫން، ދަސްކުރަންވީ ވެއްޓޭއިރަށް ތެދުވާން. ޝައްކު ނުކުރައްވާ، ހަޔާތުގެ ކޮންމެސް ހިސާބެއްގަ ފޭލްވުމާ ކުރިމަތިލާން ޖެހޭނެ. ކުރަން ނޭނގޭ ކަންކަމާ ވެސް ދިމާވާނެ. ލަދުގަންނަން ވެސް ޖެހޭނެ. ކިޔަވާ ނިމިގެން ނުކުންނަ ކޮންމެ ކުއްޖަކަށް ވެސް ވަޒީފާއެއް ހޯދައިގެން ކުރިއަށް ދިޔުމުގެ ހުނަރު ދަސްކޮށްދީފަ ހުންނާނެ. އެކަމަކު ފޭލްވުމާ ކުރިމަތިލުމުގެ ހިތްވަރު ދަސްކޮށްދީފަ ހުރޭތޯ؟ ފަސް ފަހަރު ވެއްޓުނިއްޔާ ހަ ފަހަރު ތެދުވާން ދަސްކޮށްދޭތޯ؟ ކަމެއްގަ ފޭލް ނުވާ މީހާއަކީ އަދި ރަނގަޅަށް މަސައްކަތެއް ނުކުރެވޭ މީހެއް. ތާއަބަދު އެއްގޮތަކަށް ކުރިން ކުރިގޮތަށް ކަމެއް ކޮށްފަ، ތަފާތު އާ ނަތީޖާގެ އިންތިޒާރުގަ ހުރުމަކީ މޮޔަ ކަމެއް. ކުރިން ލިބިފަ ނެތް އެއްޗެއް ހޯދަން ކުރިން ނުކުރާ ކަމެއް ކުރަން ޖެހޭ. ކުރިން ލިބިފަ ނެތް އެއްޗެއް ހޯދަން ކުރިން ނުކުރާ އާ ކަމެއް ކުރަން ޖެހޭ. ކާމިޔާބީއާ ހަމަޔަށް އަރަން ބޭނުންކުރާނެ ލިފްޓެއް ނުހުރޭ. ޝޯޓްކަޓެއް ނުހުރޭ. ކާމިޔާބީއަކީ ސިޑިތަކަކުން، ހަރުފަތްތަކަކުން، ބުރަ މަސައްކަތުން ދާ އޮހޮރުވައިގެން ކުރިއަށް އަރާ ހޯދާ އެއްޗެއް. ބައެއް މީހުން ބުނޭ، ކާމިޔާބީއަކީ ދުވަހަކުވެސް މިލްކު ކުރެވޭނެ އެއްޗެއް ނޫނޭ. އެއީ ކުއްޔަށް ހިފާ އެއްޗެކޭ. އޭގެ އަގު ކޮންމެ ދުވަހަކު އަދާކުރަން ޖެހޭ އެއްޗެކޭ. މާނަޔަކީ ކާމިޔާބީ ދެމެހެއްޓުމަށްޓަކާ އަބަދުވެސް މަސައްކަތް ކުރަން ޖެހޭ. ތިމާގެ ހަޔާތުގެ ވާހަކަ ލިޔާ ގަލަން، އެއީ އެހެން މީހަކު ހިފަހައްޓައިގެން ހުންނަ އެއްޗެއް ކަމުގަ ހަދަން ދޫކޮށް ނުލައްވާ. އެހެން މީހުންގެ ނަޒަރުން އެމީހުން އެދޭ ގޮތަކަށް ދިރިއުޅުން ބައްޓަން ކުރަން މަސައްކަތް ކުރެއްވުން ހުއްޓާލައްވާ. ގިނަ ފަހަރު ފާޑު ކިޔާނީ ތިމާޔަށްވުރެ ފަހަތުގަ ތިބޭ މީހުން، ކުރީގަ ތިބޭ މީހުންނެއް ނޫން. ދިރިއުޅުމަކީ މަޝްހޫރުކަން ހޯދުމުގެ މުބާރާތެއް ނޫން. ބައެއް މީހުން ދުވަހަކުވެސް ތިބޭފުޅާއަށް ތާއީދެއް ނުކުރާނެ. އެއީ ތިބޭފުޅާގެ ކާމިޔާބީ ދެކެ ބިރުގަންނަ މީހުން، ހަސަދަވެރިވާ މީހުން. ކޮންމެ ކަމެއްވެސް ތެދުވެރިކަމާ، އިޚްލާޞްތެރިކަމާ އެކު ކުރައްވާ. ކޮށްދޭ ކަމެއްގެ ބަދަލުގަ އަމިއްލަ ފައިދާއެއް ހޯދުމަށް އުންމީދު ނުކުރާ މީހުން ތިބޭނީ އުފަލުން. އަޅުގަނޑުމެން އެންމެންވެސް ކާމިޔާބީ ބޭނުންވޭ ދެއްތޯ؟ ސުވާލަކީ، ކާމިޔާބީއަކީ ކޮބާހޭ؟ ކާމިޔާބީއަކީ އެކި މީހުންނަށް، އެކި މިންވަރަށް، އެކި އެއްޗެހި. އަތުގަ ފައިސާ ނެތް މީހަކަށް 10 ރުފިޔާވެސް އެއީ ވަރަށް ބޮޑު ކާމިޔާބީ. އަނެއްބައި މީހުންނަށް ފުރިހަމަ ސިއްހަތެއް އެއީ އެންމެ ބޮޑު ކާމިޔާބީ. އެހެން މީހަކަށް އުފާވެރި ޒަވާޖީ ހަޔާތެއް، އަނެކާއަށް އެހީވެދިނުން އެއީ ކާމިޔާބީ. ދީނީ ގޮތުން ތެދު މަގުގަ ހުރުން އެއީ ކާމިޔާބީ. އަނެއްބަޔަކަށް ކާމިޔާބީއަކީ މި ދުނިޔެއަށް ކޮންމެސް ކަހަލަ ރަނގަޅު ބަދަލެއް ގެނެސްދެވުން. މި ސުވާލު ކޮންމެ ބޭފުޅަކުވެސް ހިތާހިތާ ކުރައްވާ. ކާމިޔާބީއަކީ ކޮބާހޭ؟ ބައެއް ދުވަސް ދުވަހު މި ސުވާލުގެ ޖަވާބު ބަދަލުވެސް ވެދާނެ. އެއީ މައްސަލައެއް ނޫން. ކޮންމެ ކަހަލަ ޖަވާބެއް ނަމަވެސް، ތިމާގެ ކުރިއެރުމަށް ހުރަސްއެޅޭ ކަހަލަ ޖަވާބެއް އިޚްތިޔާރު ނުކުރައްވާ. ކުރިއަށްދާން ބޭނުންވާ މަގަށް ފަހިވާ ގޮތަށް ވިސްނުން ބައްޓަން ކުރައްވާ. އެކަމަށް ހުރަސްއަޅާ މީހުންނާ އެކަހަލަ ވިސްނުންތަކާ ދޫކޮށްލައްވާ. ދިރިއުޅުމާ ދިރި ހުރުމާ މީ މުޅިން ދޭއްޗެއް. ދިރިއުޅުމާ ދިރި ހުރުމާ ވަރަށް ތަފާތު ދެ ކަމެއް. ދިރި ހުރުމާ ޚިލާފަށް ދިރި އުޅުމަކީ އެހާ ފަސޭހަ ކަމެއް ނޫން. ފަސޭހަ ކަމެކޭ ބުނާ މީހުން އެހަދަނީ ދޮގެއް. ހަޔާތަކީ އެކަކަށްވެސް އަބަދު އިންސާފުވެރިކޮށް ކަންކަން ދިމާވާ އެއްޗެއް ނޫން. ދުވަހަކުވެސް އެގޮތަށް އެކަމެއް ނުހިނގާ، ނުވެސް ހިނގާނެ. އެ ފިކުރުގެ ދަންތޫރައިގަ ޖެހިވަޑައި ނުގަންނަވާ. ތިމާޔަކީ އަނިޔާ ލިބިފަވާ މީހާ، ދެރަ މީހާ، ނިކަމެތި މީހާ ނޫނީ ދަތިކަން ލިބިފަވާ މީހާ ކަމުގެ ވިސްނުން، އެ ފިކުރުގެ ދަންތޫރައިގަ ޖެހިވަޑައި ނުގަންނަވާ. އެއީ ކުރިއެރުން ހުއްޓުވާ ދަންތޫރައެއް. އެފަދަ ވިސްނުންތަކުން ބޭރަށް ނުކުމެވަޑައިގަންނަވާ. ގަބޫލު ކުރައްވާ، އަޅުގަނޑުމެން ކޮންމެ މީހަކީވެސް މުއްސަންޖެއް. ފުދުންތެރިއެއް. ކޮންމެސް ގޮތަކުން މުއްސަނދި ނޫން އެއްވެސް މީހަކު ނެތް. ބައެއް މީހުން މުއްސަނދިވަނީ ފައިސާ ގިނައިން ހުރެގެން. އަނެއްބައި މީހުން މުއްސަނދީ މައުލޫމާތުގެ ގޮތުން. ކެތްތެރިކަމުގެ ގޮތުން. އަންނަން އޮތް ޖީލު ބިނާކުރަން ދަރިން ރަނގަޅު ގޮތުގަ ތަރުބިއްޔަތު ކުރުމުގެ މުއްސަނދިކަން ލިބިފަ ތިބި ކިތަންމެ މީހުންނެއްވެސް އުޅޭ. ނޫނީ އެހެން މީހުންނަށް އެހީތެރިވެދިނުމުގެ ކުޅަދާނަކަމުން މުއްސަނދިވެފަ ތިބި މީހުންވެސް ބައިވަރު. މޮޅު ހުނަރެއްގެ މުއްސަނދިކަން ލިބިފަވާ މީހުންވެސް އެބަތިބި. މިހެން ގޮސް ހަމަ ކޮންމެ މީހަކީވެސް މުއްސަންޖެއް. ރަނގަޅަށް ބަލާ ހޯދީމަ، މުއްސަނދިކަން ލިބިފަ ހުރީ ކޮން ދިމާލަކުން ކަން އެނގޭނެ. ކުރިން ދެންނެވި ފިކުރުގެ ދަންތޫރައިގަ ޖެހިގެން ތިމާވަރުގެ ދެރަ ނިކަމެއްޗެއް ނެތްކަމަށް ގަބޫލުކޮށްގެން ހުންނަ މީހަކަށް ދުވަހަކުވެސް އެމީހާގެ މުއްސަނދިކަން ދެނެގަންނާކަށް ނޭނގޭނެ. ކޮންމެ މީހަކުވެސް އެމީހަކަށް ލިބިފަވާ މުއްސަނދިކަން ބަލާ ހޯދާ އެކަން ތަރައްގީކޮށް، އޭގެ ބޭނުންޖެހިފަވާ އެހެން ބަޔަކަށް އެ މުއްސަނދިކަމުން އެހީވުން އެއީ އެންމެ މުހިންމު ކަންތައް. ކަމެއް ހާސިލް ކުރެވުމުން ކޮންމެސް އެހެން މީހަކަށް އެހީތެރިވެ ދެއްވާ. ކޮންމެ ބޭފުޅަކުވެސް އެހެން ބޭފުޅަކަށް ކޮންމެސް އެއްޗެއް އުނގަންނައި ދެއްވާ. އަމިއްލަ ދިރިއުޅުން ފުރިހަމަ ކުރުން އެއީ ދިރިއުޅުމުގެ ހަމައެކަނި މަގްސަދު ކަމުގަ ނުބައްލަވާ. އޭގެ އިތުރުން ކޮންމެސް އެހެން މީހަކަށް އެހީއެއް ވެދެއްވާ. ރަނގަޅު މަގަށް މީހަކު އިސްލާހު ކުރަން ކޮންމެސް ކަމެއް ކޮށްދެއްވުން އެއީވެސް ދިރިއުޅުމުގެ އެއް މަގްސަދު ކަމުގަ ބައްލަވާ. ކޮންމެސް އެއްދުވަހަކުން ތިއިން ކޮންމެ ބޭފުޅަކީވެސް ކޮންމެސް ބައެއްގެ ހިތުގަވާ ހަނދާނަކަށް ބަދަލުވެގެން ދާނެ. އެ ހަނދާން އެއީ ރަނގަޅު ހަނދާނެއް ކަމުގަ ހެއްދެވުމަށް މަސައްކަތް ކުރައްވާ. ކޮންމެ ދުވަހަކީވެސް އެންމެ ފަހު ދުވަސް ކަމަށް ބަލައިގެން އުޅޭ މީހަކަށް ކޮންމެސް އެއްދުވަހަކުން އެ ދުވަހާ ދިމާވާނެ ދެއްތޯ؟ ކޮންމެ ދުވަހަކު ހެނދުނު ހޭލާފަ މޫނުބަލާ ލޯގަނޑު ކުރިމަތީ ހުއްޓިފަ ހިތާ ސުވާލު ކޮށްލައްވާ. މިއަދަކީ ދުނިޔޭގަ އުޅެން ލިބޭ އެންމެ ފަހު ދުވަސް ކަމަށް ވާނަމަ، މިއަދު ކުރަން މި ނުކުންނަ ކަންކަން ހަމަ އެގޮތަށް ކުރާނަންތޯ؟ ޖަވާބަކީ ނޫނެކޭ ކަމަށް ވާނަމަ، އެއޮތީ އިތުރަށް ވިސްނާލަން ޖެހިފަ. ޖެހިޖެހިގެން އެތައް ދުވަހަކު ޖަވާބަކީ ނޫނެކޭ ކަމަށް ވާނަމަ، އެހެރީ މިސްރާބު ބަދަލު ކުރަންވެފަ. ހަޔާތުގަ ބޭކާރު ކުރާކަށް ވަގުތެއް ނެތް. ޓިކް ޓޮކް، ޓިކް ޓޮކް، ޓިކް ޓޮކް، ގަޑި ދަނީ ހިނގަމުން. ތިމާގެ ހިތުގެ އަޑު އެހެން މީހުންގެ ފާޑު ކިޔުމުގެ އަޑުފަށްގަނޑުގެ ތެރެއަށް ޣަރަގުވެގެން ދިޔަ ނުދެއްވާ. ހިތްއެދޭ މަސައްކަތެއްކޮށް ކާމިޔާބު ހޯދުމަށް ކެރިގެން ނުކުންނަވާ. ކޮންމެ ނިމުމަކީ މާޔޫސްވާންޖެހޭ ނިމުމެއް ނޫން. ދުވާލެއްގެ ނިމުން ބައްލަވާ. އިރުއޮއްސޭ މަންޒަރު. ކިހާ ހިތްގައިމު ރީތި މަންޒަރެއްތޯ؟ އަޅުގަނޑަށްވެސް އިނގޭ ނިމިގެން މިދަނީ މާ އުފާވެރި އަހަރެއް ނޫން. އެކަމަކު އޭގެ މާނަޔަކީ އަންނަން އޮތް އަހަރަކީ ވޭތުވި އަހަރުގެ ފޮޓޯކޮޕީއަކަށް ވާނެ ވާހަކައެއް ނޫން. އެއްވެސް ކަމެއްގަ އުންމީދު ގެއްލުވާ ނުލައްވާ. ހުރިހާ ބޭފުޅުންނަށް ވަރަށް އުފާވެރި އާ އަހަރަކަށް އެދެން. ޝުކުރިއްޔާ.